Waamma digge beetote ooget noo dabbachina'ot, Kafi Televizhiine kocooche saate haaneena'on yecha giddetoon, haaneena'on giddiyoona ciirooch beddaaha achina Googa Addemo Marshet Heeftaane noona tookki tunebot. Shiichiyaan eeqiyooch no beshemmona. Maccee xalle uchi aachi niyoon ceechooch giibet shuuraaroon daachecho tuniyooch taatecho tuniyaan koceena'och heeno gaamino tunoon Geeshi dubbee aaco ma'idinoona energi kooree kexo arichiite. Dubbiyooch keejja aachi gofeena'o barbare xuggooch taatecho tuniyaan koceena'ona gofee beetina'o tunoon kooree kechi wulleeno doono Taraamaaj Tasfaye biriitone Mirat Maami chi daakko beete. Kooree kexo haduri baajeete natoona xalle uchi aachi tuuro bekkebe xaa'inoon bariyoona gofee shuuno gawaate beeto tunoon biriyoona awuddi beddim aachi xuuphenoon gofee shuuno kotaa aroocheeno ikko tooco hakketo tunoon kooree kechi wulleeno doono Taraamaaj Tasfaye gettitone. Agori gofee unaqano yecheto yaa awudda aachi xuuphena'on gofo yechetone getone. Ebiicheeno ikko and gofeeqi kechite getone, aroona shuuniti qannaye kooree kexooch arooch ikko shuunete kechite keemina'o bat een tophiitene getone caarato tophiite kechiqqina are shuuneem keesho keena geton keesho kechona are boonoshi caaraton ciichiqqina shuunetommooch beetete beete. Maccee xalle uchi aachi niyoon ceechooch giibe shuuraaro daachecho tuniyooch taatecho tuniyaan koceena'och heeno gaabino tunoon biriit wulleeno dubbiyooch shuunebeet awudde gofeena'och keemino barbare taatecho tuniyaan koceena'ona shuunebeeto tunoon tiijjitone. Taatecho tuniyaan kocoona shuunebeetino yaw ine keejja aacheena'o shuunebeete getone, ebiicheeno gutteena'o yaw ano ina aachi xuuphena'one gana gimbaato shuunemmina'o getone, ikko haandi paamp gettaato ebina keemoni shuunooch yechete getone ebo shiyo aroocheena ine Amaro Aaxxi xuggoocha getone. Indegana ikko Daniti xuggoona Malgaawi xuggoonooch ebi keemina aaco shuuneemmi kaattone beeto getone. Kooree kexo dubbiyooch beet aachi irtoon biishooch koonjo gedaa shuune beeto tunoon kooree kechi wulleeno doono Taraamaaj Tasfaye biriito tunemmona ciiroocheeno wulleeno gofeet aacheeno maccoo taachone getona tatoona shiime boono ichemmocho wocho beshiitone. Shayixe parsantooch kindo ikkino amone dabbiqi macco taato bati bati ebi aachi xuuphoon shuunaaqi bikichiyooba macco arooch taachone beeti shallige shappo beetone. Egeno dabbiqina boonoch uchi beet boono gaachaatoon gijjo kichiqina tookki dabbiqina shephoochaana shappo beete. Ebin wotta indegana daakkoona wotta are ini gimbaate toommooch ini ikkikka qoradde mayo amo beete we daami duubiyo beete. And ebinoona yaw beshbeshaqa ini shalligo boono shalligo noona ino shaddi beet kaatto beete. Lemsaali lemacco la'a caalo beemo kasho akkaano tunatoch ebiicheeno ittochone ebimma ebin duubiyo qaayaanone andoona ebin dabbi dabbiyesh shephiqi ittooch gettemmochone ebi beeton shalligoono shaddiqa hamaabeet kaattone beeto gete. Uumi beet gaannechina'o kitaamitooch boono woyemmooch tuniim shuuneena'o koonjo immaa gawaate beeto tunoon Addi dubbee qeejjo arichiite. Dubbiyooch Buti xuggoocha 16.5 hektaare budooch uumi beet doqqoon dubbee yaabechina'ona beqqim kuxina'o qaayitete. Qaabi raadiyoonaa televizhiine koco Boonge qattooche daaneet qihooch Tsiyoon Taaddase imme. Qaye goorooch danee ibbaatoon geddit dubbee indee qeejjechino doono Garramo Gabri katine gooro wachi gaannechina'o goyoona, hoteeloona turiizimo ciiccino kichoona bare gatteena'ona shuunooch giyemmooch gawaate beeto tunoon biriitone. Tunebaani ikkikke gaannechina'o shuunooch boono gimi qayoona showee baankooch giijjoona bareena'och giijjooch shuune beeto tunoon malletetone. Dubbee Biltsiginne paarti gattee kooree kechi wulleeno doono Asraat Ademi boqo doona Biltsiginne paarti uumiyooch paarti koonjo immi shuune beeto tunoon biriitone. Ebicho gaannecho doono Amaanu'eel Gabri Buti xuggoocha uumi beet doqqee yeyo ikko tunoon malletetone. Buti xuggee goyee kooree kechi qoppechino doono Gabeyew Deggiti 16.5 hektaare showooche and beddaaha 7.5 and doqqee yaroon yeshi goyoona saayinsoona degeet kaattoona qeriyoon biriitone. Showee qannayooye kotti beddit dabbo giibeeto tunoon malleteechi ebiicheeno 250 kuntaalo quyeemmo tunoon biriitone. Uumiye shuunooch giit gaannecho doono Amaanu'eel Gabri biriitommon dubbee qeejjo geddit degoona 16.5 hektaare showo ichetaa uumiyooch giyetoye keejja agene daggooch 7 hektaaroon doqqee yaroona qeroo bi hakkoon malleteete. Echetoono yaroona qerooch budoon qannaye shuuno toociyoon gettitone. Yaa keejje gurmaasheena'o shuunee mallo halleeto tunoon biriichi uumit yeyoon gabiyooch giddiyooch gommi xeppe uumiye irto beemoon biriitone. Qaye goorooch daneet gochi qeechina'ona shuunee mallee gaachechina'o daggooche ikkikkeena'o biriitommon gaannecho boono kitaamitooch uumiyoona boono imiroon gettiichi ebi shaahiniyoon daamoona boonoch beet showoon gaachoona yeyittinoon dicciyo shuunemmina'o tunoon biriitete. Doyechina'on maanjee programo kuphe showaashon halle qanna ooge heenecho tunon Chat dubbe doye kore kexo architam. Dubbiyooch Shami Shiiche kote doye kexocha doyechina'on maanjee shafire kotto gattetam. Dubbe taate daniye mooshoche danet qihooch Habtaamu Woldesillaasim. Maayi maanjee shafiron kottiti dubbe ille qeejjechinona ibereciini kore kechi wulleno doono Alemaayyo Habaati batti kotti doye kexooch maayi maanjee shafiro kotto bedditona daachechi doyechina'on hallooch gabetone getona daachechi shiijjeron danoocho ooge heenechone itone. Indittinona maayi maanjee programo doyechina'o boono doye dachoona tateti kattona doye toommooch danona maayirtona kuxi woddittino daniyachemmooch gabetone itone. Showe daqqona doye dache dihe tiishon shephooch bareti mare kaattooche ikko doyechina'och maayi maanjee shafiron kottiyo showe daqqona qaawiti hinnona gabaato qaawiyooni bo malletito doono Alemaayyi. Doye kore kechi wulleno doono Mulgeta Kifili bo qoodona doyechi maanjee programo doyechina'o doona daachecho bedditina'ona iiwechi shiijjerena'on hallooch yama gabaate betone itone doono Mulgeti. Ebicho taato maccoona beggimi kuto gaanne kice shuunon kuphiyona kotteti doyechina'on maayi maanjee programo gubbottiyachemmooch ciirooch bedda dega dabbo gedo qaawiye itone doono Mulgeta Kifili. Kore kechi wulleno doyechina'o maayi maanjee programo kuxiyachemmooch ubbe dubbiye macco waane qiiccona dego indoone ichi ebi programe goorooch dubbiye doye kore kexooche ikko tuneti Shami guttine daqqe doye kexooch doyechina'ochin daachon uumiyooch indo tuneti ooge soolaro ichono malletetone. Ebi soolaro 18 humoye damba gatiyon kichimo tunooni malleteti. Kore kechi wulleno dubbiye daqqona guttine daqqe doye kexina'o doye kexina'on bariita Shami guttine daqqe doye kexooch soolaro muccona irte irto wotte wotte danon shalligichiti kore kechi wulleno ebichi ebi soolaro kemeto itone. Kore kechi wulleno doye tiishon wochi shephooch yecheti kaattooche ikkone getona ebi soolare kemiyo indooduni getona doye kexo doyecho ebi yaaphon shiimo heetona gaacho qaawihe getona ebichi baajeton imona gawaatiti dubbiye taaton maccena'ona doyechina'o shigoona naadite itone. Kore kechi wulleno doye tiishon shephooch ubbi waane qiicco qaawihe getona ebi soolaro baach doye xurittinon deebeemmone geta gabiyaanone. Tunebaan geton biichimmona doyechina'o shemmeheete uumiyeete ariyeete ebicho ubbiyona qiicco gede itone doono Mulgeta Kifili. Teknoloji daachena'on uumiyo kitaamte gaannon xepho tuniyona tuno teknolojiniyon diciimmo tunon woraafooch dane beet politeknikona qoppe kollejena'o architetem. Ebin boono gettito woraafe daqqona guttinne kaallich qannit Tophiye xoobochinanem. Teknolojina shuuno iboommono phira boshe Tophiye gimo kolleje daggooch gaawe Tophiyo shalligo beeyemmona macce irton biishooti biichimmo tunon Boong katamocha qannit guttinne guude woraafe tiqqe Tophiyon qoodiyechina'o biriitetem. Woraafe daqqona gochi qeechooch gaaccem teknolojina'on bariita daakkona boono shuuniyemmona keri yemmiye yeena'on qannayocha taato deggemmoocho echetetem. Hano noshnayo Fitsum Teshom bichonem. 4.7 biiliyoone biro wona gofiyem Tarce Ciidi asfaalte gommi projekto kotto gettetem. Kuxe yagit ebi gommo shuuno kotto kitaamtena'on yeshiyona ikonomi shuuraron shittiye qanna gaacimmone itone woraafe inde qeejjechino Dokter Injiner Negaash Waageshim. Qaabi radiyononna televizhiine koco Boongi qattooche danet qihooch Saamu'el Qoccitim. Ebi gommo kottemmona maccoochim uumiyona gallaame qeejjeecho wottemmooch taato koonje kaattoon kotiyona shuunooch bigimoon qaaba bigime Tophiye maccena'och woraafe inde qeejjechino Dokter Injiner Negaash Waageeshi gettitone. Woraafooch dane beet guudena'o gamin halle gaannechina'o tunetooch iibaariyona ikonoomi meena'on shittiyooch hakkiim shuunena'o koonjo ima shuune beetina'o tunoono inde qeejjechino tiijjitone. Dane quyoona shaahe irtena'o shuune shuuraare toommooch boono bekkiyaachemmooch kitaamte beeyechina'o showe geenena'ona moosho beqqim kutina'o boono qoode wullittinoon kechemmooch shalligichitone. Gofiye toommooch beet gommina'ona bat kotte beet pirojektena'o yechet goore madoona boono tooccemmooch waanjiyona shuuno qaawimmotinoono Dokter Injiner Negaash Waageeshi tiijjitone. IFEDRI katemoona xephe uumiye ministereno genne Caaltu Saani bo qoodoona kontraakterena'ochim iiqqe shappoona neexe yagit Tarca Ciidi gommo andi yechet goore daggooch bi tooccemmooch qaawimmi degoona dabbe shuuno kuphita dabbeemmotinoon gettitone. Showe daqqoona katemoona magge xuggena'o daggooch bekke beet barbartinoon kettiyoona showaashina'och beemiinoon tachooch shuune betotunoonoo genne Caaltu Saani malletetonem. Ebim 60ye damba tunem kiilomeetire gommo toociye maccooch gaacon bi immemmooch 4.7 biliyoonoye dambe baajeto yecheto tunoonoo tiijjitonem. Tophiye gommi qeejje hille inde daayirektereeno Dokter Injiner Alemaayyehu Ayyelim Tarca Ciidi asfaalte gommo woraafooch beet guudena'on daniyoye besheta Oroomiya woraafona daniimmo tunoona guudena'ochim ikonoomi gaachittinoon xiishiyooch hakkiimmo tunetooch yechet goore daggooch toocona maccooch gaacon bi immemmooch waanjiyona shuuno ubbi waane quye heetone. Dawure guude inde qeejjechino doono Daawit Gabay bo qoodoona beshet natina'och guudooch gommona shaahe xephe uumiye shappoona gubbechet kitaamtena'o gaachecho boono tunemmooch shadde taato bi qoode wullittinoon kechii beto tunoon malletetonem. Oogatinaw naashochatino rabbachinaw tanachichecha no giddataane qihenaw dabbi beti shagitinawn shaahiyetem hanenawn yaaboona ciirooch beddaha etushnago geddeto marshet seeftaanem echinaw qannona yagooch geddemmooch oogatinaw taallonem. Digge gooro tunaba.